Siga nikua, na ka me namaki ni lakolako ni muri Jisu. Na ka e namaki ni lakolako ni muri Jisu. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Sa masu mada. Turaga, keimami yacova tale mai na gauna bibi, na gauna me vakadewataki kina na lomamuni. Ni vosa, ni vosa ki vei keimami na nomuni tamata. Ni vosa vakamatata vei keimami. Ni tuka na veibula. Nomuni vosa vei keimami. Kakana, o wai tu vure tu ni bula. Ni veisiga, ni mataka sa tu ni bula. Nomuni vosa ni sa tala, ena sega ni tala wale. Na cakacaka yaco ni veibula vakadua sara. Era dabe na matani bula vakarogo. Me rogo ni kumi. Ko sa vakadeqana, mani rogoca, ka mani rogoca sara. Vakalougatataki na vuvale, vakalou na dabe matamuni. Siro ni Turaga, ni gamu ni loma. Masu mo kumi Jisu ni soro kumi. Na, from our Bible reading this morning, it's taken from Luke chapter 9, from verse 57 and 62. As 57 says, "As they went on their way, a man said to Jesus, 'I will follow you wherever.'" And verse 58, Jesus said to him, "Foxes have holes, and birds have nests, but the Son of Man has no place to lie down and rest." 59, he said to another man, "Follow me." But that man said, "Sir, first let me go back and bury my father." Jesus answered, "Let the dead bury their own dead. You go and proclaim the kingdom of God." Someone else said, "I will follow you, sir, but first let me go and say goodbye to my parents." Jesus said to him, "Anyone who starts to plough and then keeps looking back is of no use to the kingdom of God." Na ka ya na lesoni. We come to the beginning of the year and the first Sunday of 2021. Jesus calling his people, "Follow me." And most of them, they give excuses. Give excuses, different excuse to follow Jesus. So it's the beginning of the year that God knows our plan. He already there before you come out. So when we come together today to worship Him, just don't think about yourself. Think of others, your family, your friends. That's why you are here today and pray for them. Because of the situation we're going through again this year, COVID-19. Most of the time, Jesus called us to follow Him, giving different excuses. So God sent His Son to the world to be here with us, to accompany us, whatever we do and what situation we go through, He is always there to be with us. Tou vakanuinui ni dua na yabaki vou sa tu e matada. Se bera ni lesu oti mai na veisiga mataka. Na Kalou eda vakabauta, na Kalou eda qarava, ka da dabe tiko kina na Sigalevu edaidai. Koya oqo. Talai mai vua na Kalou. Sega vakadua ni ulubaletaka o koya e dua na ka. Na nona mai sucu vakatamata ena vale ni manumanu. Na veitavi e kacivi mai kina me yacova sara na delana mai Kalivari, na vanua e lako kina. Sega vakadua. Soli ulubale na Gone Turaga o Jisu. Me solia na nona bula ena vukumu kei na vukumu. Sa tekivu tale ga dua na yabaki. Kacivi kedaru tiko o Jisu, sureti kedaru tiko me daru muri. Gauna gauna, na soli ulubale. Ia na ulubale eda rogoca tiko na lesoni ena Sigalevu edaidai. Tou sa vakanuinui ni na cava na vunau ena Sigalevu nikua. Ni na vukei iko kina na Kalou, mo na talairawarawa na nona vosa. Vakadeitaki kina na nomu bula, se na noda dui bula ni lakolako oqo. Na ulutaga au tukuna tiko, sa tukuna oti, na ka me namaki ena ilakolako ni muri Jisu. Kena ibalebale, e sega ni rawarawa na ilakolako ni muri Jisu. Tu na kena veiulunivanua, tu na kena veiqakilo, tu na veiyamotudromu. Dua na yabaki da lakova oqo. Oqo e dua na wasawasa. Na vakarau lako curuma oqo. Sega ni sa tiko taka mai na matanisiga. Tiko na gauna ena maravu kina na ilakolako. Tiko na gauna ena voravora kina na wasawasa. Mo namaka tiko, sega ni rawarawa na muri Jisu. Gauna oqo ena tulai cake kina na nomu bula ni vakabauta. Se vakacava na nomu yalayala ni muri Jisu. Kevaka o iko dau soli ulubale ena yabaki sa oti, saga na yabaki oqo. Kakua ni muria na lomamu, mo muria na nona veikacivi o Jisu. Kaci tiko o Jisu, muri au, muri au. Baleta na nona siga ena cava kina na nodaru bula ena dela ni vuravura oqo. Ni cava na nodaru bula ena vuravura oqo, ena vakatau ki na ka daru sa digitaka. Kena ibalebale, ka bibi na nodaru vakatulewa. Na ka o vakatulewataka nikua, o na kalougata kina ena siga ni mataka. Ke o sa vakatulewa nikua, mo na kacivi ko Jisu, muri au, mo sa muri koya, io, muri koya sara. Kakua ni muria na lomamu. Kevaka o na muria i koya, muria na lomamu, me na yamekemeke tiko na nomu bula. Na sega ni dua na vanua vinaka na koti kina ni lakolako. Ke sa veivakadeitaki tiko ga na siga levu edaidai. Me vaka ga na ulutaga, na ka me namaki ena ilakolako ni muri Jisu. Ka me da namaka tiko, na veika eda na lako curuma ena 2021. Mo namaka tiko na veisiga yadua. Na marau, na reki, na vakacegu, tiko na gauna na tagi kina. Tiko na gauna o na butuki sobu kina. Ia, na ka mo sota ka ni loloma. Vei keda na veiwekani, na lesoni e rogoci vei kedatou na siga levu edaidai. E sega ni via ubiubi o Jisu me vakamacalataka vei ira na muri koya. Via tukuna tiko vei ira na ka me ra namaka ni ra na sotava ena ilakolako. E vakayagataka o Jisu na italanoa. Sa vaqara na fokisi. E? Na fokisi dua na manumanu lailai. E tiko na nona qara me lai vakacegu kina. Sa vairoro na manumanu vuka. E tiko na taba ni kau me roro kina na manumanu vuka. Se tiko na kena sova me ra lai tiko kina. Na vaka e tukuna tu na kena icegu ra, ia na Luve ni tamata sa sega vua na tikina me vakadavora kina na uluna. E via tukuna o rau na manumanu ruarua oqo e tiko na nodrau ivakavacegu. The fox have holes and the birds have nests. Ya na vanua me rau lai vakacegu kina. Na taro e tarogi tiko na mataka vinaka nikua. Na Luve ni Kalou oqo e sega ni dua na vanua me vakotora kina na uluna. Vanua cava na nomu bula o vakotora kina na Gone Turaga o Jisu? Ena yabaki sa tu e matada se na siga vinaka nikua. Na karua ni vosa e vakayagataka o Jisu. Biuta na mate me ra buluta na nodra mate. Ia o iko mo lako mo lai vunautaka na matanitu ni Kalou. Mo lako yani. Preach the word of God out in the wilderness, out in the world. Eda na ulumani. Tukuna tale o koya, Jisu, laiva na mate me ra buluta na nona mate. Sa bau raica e dua na mate me buluta na nona mate? Sega. Na ka ga e tukuna tiko o Jisu, na nomu mate tu na ivalavala ca, o iko ga o ni vakasavasavataki iko. O iko ga o ni tusanaki iko vei Jisu me vakabulai iko mai. Na mate kei na duka velavela e vesuka tu na nomu bula. Na mate sega ni buluti koya vata kei koya. Gone edaidai, bolei keda kina na vosa ni Kalou. Na mate sega ni buluti koya vata kei koya. O keda na tamata vakabauta, eda sa mate ni valavala ca. Dua ga sa mai buluta oti na noda ivalavala ca. Jisu. O koya e kaci tiko, muri au. He is the one who calling us, follow me. A itekivu ni yabaki. Itekivu ni yabaki. Sa veisureti tiko na Gone Turaga o Jisu. E dua sa bole me rau sala vata kei Jisu ena veigauna. Tukuna tiko ni sa lesu tale me laki buluti tamana. Kena ibalebale ya na bula ni lomalomarua. Sega ni macala na nona kacivi koya o Jisu, muri au, na nona qai lako ga me laki buluti tamana, buluti tamana, se ke sa yaco na nona veikacivi na Kalou. E so na vakatulewa ni bula ni tamata ena gauna edaidai. E nona bula ga vata kei koya, e muri ga ravarava ga. Koya e veikacivi tiko, e lewa na bula, e lewa na mate. Kena ibalebale, na noda lako yani na 2021, o koya sa kila oti mai na noda veisiga. E yaga vei keda meda lako yani, meda vunautaka na matanitu ni Kalou. Preach the kingdom of God. Vunautaka vei ira na matanitu ni Kalou. Vuqa na tawa vakabauta ena gauna edaidai. Meda lako yani. Na mata vakabauta ena gauna nikua. Kakua ni soli iulubale. Sa veikacivi tiko na Kalou ena noda bula. Vakayagataka o Jisu na italanoa ni siviyara ki vua e dua e kacivi me nona tisaipeli. Ke o sa siviyara e tabu ni o veirai. Ke bale mo rai vakadua tiko i liu. Ia na nomu rai vakadua i liu ena qai dodonu tiko na nomu siviyara tiko. Kena ibalebale na ka e tukuna tiko, e sa vinakata o Jisu o ira era muri koya se ra ciqomi koya me ra kakua ni dau soli iulubale se lomalomarua. Bula ni lomalomarua sai koya na bula ni yamekemeke. Yamekemeke na nona bula. Au sa vakadeitaki keda oti mai ena ka au sa cavuta oti. E sala dredre muri Jisu ena noda lesoni. E vica na ka e veidusia vei keda. Vei keda kece sara na veiwekani eda dabe ena mataka vinaka nikua. Vei kemuni na vakarorogo mai, na taro meda taroga. A cava mada, se cava meda vakabibitaka, o cei meda vakarorogo kina? Whom we have to listen to in this journey? Cei meda vakarorogo kina na ilakolako oqo? Ke sa kacivi iko o Jisu, e yaga mo muri koya. Muri koya ena ilakolako oqo. Taro meda taroga, cava na icavacava ni ilakolako ni muri Jisu? Na cava na icavacava ni muri Jisu? What will be the end of the journey when you follow Jesus? Ni o muri Jisu ena vakarautaka vei iko na veika vinaka. Na vanua e yalataki, na vanua e tukuna tiko mo lako yani mo vunautaka na matanitu ni Kalou. Vei keda na veiwekani, e yaga meda vakadeitaki keda na ilakolako ena itekitekivu ni yabaki. E tolu na vakasama leleka au na gadreva meu sereka vei keda ena siga levu edaidai. Na imatai ni vakasama, mo kilai koya ko muria tiko kei na icavacava ni nomu muri koya. Mo kilai koya ko muria tiko kei na icavacava ni muri koya. Kena ibalebale ni sa veikacivi o Jisu, muri au. Ni o sa muri Jisu, o na kila na nomu icavacava. Kevaka o na muria na tamata, o na kila tale ga na nomu icavacava. Tukuna na tamata oqo vei Jisu, kemuni na Turaga, au na muri kemuni ki na veiyasana ko ni na lako kina. Taro meda dui tarogi keda kina na mataka vinaka nikua. Sa vakacava mada na balavu ni nodaru muri Jisu tiko mai? E vakayago se vakayalo na nodaru muri koya? Sa na yaga meda na liaci keda tale ena siga levu edaidai ena itekitekivu ni yabaki 2021. Kevaka da vakamuri voli tiko ga mai ena yabaki sa oti, sa na yaga meda na veisautaka ena yabaki oqo me vakayalo na noda muri Jisu. Se meda mai kalawa ina loma ni bai e vakatulewa dodonu kina Jisu vata koya. Ena yaga vei kedaru medaru muri Jisu ena veisiga ni nodaru bula. Baleta na cava? Ni da na kilai koya. O keda na kilai koya, eda na muri koya. Kevaka na muria na tamata, ko na kila na vanua ena cava kina na tamata. Muria na ivalavala ca. Ko na tini ga ena drano bukawaqa. Se na vanua e kaya o Jisu vua na tamata oqo. E vaqara na fokisi. E vakairoro na manumanu vuka. Rau na manumanu roro oqo e tiko na nona ivakavakacegu. E vuravura oqo o Jisu na Luve ni tamata, sega na vanua me vakadavori kina na uluna. Oqo e dusia na dredre me namaki ena ilakolako ni muri Jisu. Na sala ni muri Jisu e sala dredre. Ia, sa nodra sala ga o ira sa yalodina sara me ra muri koya. Sa dau dredre vakalevu baleta ni sala ni cava? Sala ni veiqaravi. Na veiqaravi e cakacaka ni cabo bula vakaoti kei na noda kauti keda sobu sara vei ira era tiko sobu sara e ra. E sega ni tu e vuravura oqo na vanua me vakacegu kina. E sega tale ga ni tiko e vuravura oqo na nona ivakavakacegu. E tiko ga mai lomalagi. Na ka e via tukuna eke na Turaga, na noqu ivakavakacegu sa i koya na matanitu ni Kalou. O keda na tamata da bula ena vuravura oqo, e sega kina na nodaru ivakavakacegu. Ia, sa vakatau na nomu muri koya. Me cava? Ni mai cava na nomu bula ena vuravura oqo. Sa veidusia vei keda e yaga meda kila o cei eda muria. Baleta o koya eda muria ena vanua ena cava kina, ya tale ga na vanua eda na cava kina. Ke o muri Jisu, e cava na ivakataotioti kei vuravura? O na veivotavota mai lomalagi. Na raica ni iVolatabu, na tui o Tevita ni vakarau mai cava na nona bula. Ni sa qase sara, sa qai tatau vei Solomoni na luvena. Oqo dua na itekitekivu ni yabaki na yaga meda na veitataunaki. Veisureti tu na Gone Turaga o Jisu, muri au. Qai tatau o Tevita vei Solomoni na luvena, na imatai ni Veigauna na kena wase 28, tikina e 9. Ia ko iko Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou i tamamu. Mo kila na Kalou i tamamu. Ka qaravi koya ena yalodina kei na loma e marautaka. Ni sa vakatovolea na yalo kece ga ko Jiova, ka kila kece na nanuma ni lomada. Kevaka ko na vakasaqarai koya, ko na kunei koya. Ia kevaka ko sa biuti koya, ena biuti iko ko koya tawamudu. A dua na veitataunaki, dua na vuvale. The father and the son, they come together. Rau mai veitataunaki. I Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou o qarava. Na noda lako mai nikua, meda mai veivakatataunaki tale kina, meda qarava na Kalou oqo. Mo kila na Kalou oqo. Ena rawa vacava mo kila na Kalou oqo? Ena rawa ni o kila vakamatata na Kalou oqo kevaka o wilika na nona vosa. Masu, lolo. Vakadeitaka na nomu bula. O koya na Kalou oqo sa lesu oti mai na noda veisiga. E yaga mo kila na Kalou oqo. Na cava sa cakava oti na nomu bula? Na veicakacaka kurabui sa cakava oti na nodaru bula ena yabaki sa oti. COVID-19, na veika daru lako curuma. Daru raica ni daru sega ni lako taudua. Ia na Kalou vata ga mai na yabaki sa oti, a daru kauta mai na yabaki qo. Kacivi kedaru tale o koya na itekivu ni yabaki qo me daru muri koya. Ena Joni wase 17, tikina e 3. Ia sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga kei Jisu, koya ko ni sa tala mai. Na Luke wase 10, tikina e 20. Ia dou kakua ni reki ena ka oqo, ni sa guca vei kemudou ko ira na yalo. Oqo ga mo dou reki kina, ni sa volai na yacamudou mai lomalagi. Raica na kena talei. Raica na kena veiqai totoka ni da muri Jisu. Kena icavacava ni da muri koya. Talanoa vata na iVola Tabu ena Cakacaka na kena wase 9, na italanoa kei Saula. Nona ilakolako sobu i Tamasiko. Tukuni ni sa voleka ni Tamasiko qai cila wavoliti koya. Vakasauri mai dua na rarama mai lomalagi. Tukuni ni cila na nona rarama ya na vanua e lako tu mai kina o Saula, tukuni ni qai bale sobu ena qele. Gauna e bale kina na qele, qai rogo mai e dua na domo. Kaya vua, "I Saula, i Saula, ko sa vakacacani au ena vuku ni cava?" Sa kaya ko koya, "O cei o iko, na Turaga?" Sa kaya ko koya, "O yau ko Jisu, o koya ko sa vakacacana." Tukuna o Saula, "Kemuni na Turaga, cava ko ni sa vinakata meu cakava?" Tukuna vua na Turaga, "Cavutu ka lako ki na koro ka tukuni vei iko na ka e dodonu mo cakava." Rau veikilai o Saula kei na Kalou. Sa davana tu o koya ena siga ni sucu. Na siga ni sucu, a mai sucu kina na vu ni rarama. Ko na rarama vata ga oqo a cilavi Saula ena nona ilakolako sobu i Tamasiko. O Saula e dua vei ira na dau vakacacana na lotu. Dau vakavesuki ira, dau vakaviriki ira na kaulotu ena gauna ya. Qai cila mai na rarama. Tukuna tiko o Jisu, "O yau na rarama kei vuravura." Kena ibalebale na butobuto ni bula e tu vei Saula e davo sobu ina soso. Davo sobu ina qele. Keda na veiwekani, tukuna tiko na Turaga vei Saula, "Saula, Saula, sa vakacacani au." Sa tekivu na ilakolako vakalotu, vakabula, vakaveiwekani, vakacakacaka. Dua na gauna eda kaya ni da sa lotu, ena loma ni lotu eda veivakacacani tiko, eda veidusi tiko, eda veiviriki tiko, eda tabaki ira tale eso na wekada. E a sega ni lotu ya. Raica na ka qai caka vei Saula ena gauna e cilavi koya kina na rarama. Na butobuto ni bula tu vei Saula, qai cilavi koya na rarama nei Jisu. Rau sa mai veikilai o Jisu kei Saula. Tukuna o Jisu vei Saula, "O yau ko ni sa vakacacana." Na lotu e sega ni noda, na lotu e nei Jisu. Koya na itaukei ni lotu. Daru qaravi koya, daru qaravi koya sara ga. Kakua ga ni vakagusu, ka ni vakarairai, ka ni bula vakayalo, kakua ni vakayalo na nodaru muri koya. Nomudrau sa veikilai kei Jisu ena itekivu ni yabaki oqo, ni cilavi iko na nona rarama. Rarama tiko ga na nomu ilakolako ena veisiga. Karua ni vakasama, kakua sara ni vakaulubale, de o na calata na kalougata ni muri Jisu. Kakua sara ni vakaulubale, de o na calata na kalougata ni muri Jisu. E kaya vua e dua tale o Jisu, "Muri au." Tukuna na tamata oqo vei Jisu, "Na Turaga, laivi au mada meu laki buluti tamaqu." E dua na ivakaro e tukuna o Jisu. There's a command, "Follow me." Na command ya, "Muri au." Solia vua o Jisu. Qai lako qai soli vua. "Laivi au mada meu buluti tamaqu." Jisu ni tukuna, noda muri koya e dodonu meda vakatulewataka sara vakatotolo ka vakauqeti na noda bula kei na yaloda. Kevaka eda na sega ni yavala se vakauqeti na lomada, ena yaco mai na noda bula na dredre meda muria koya e kacivi tiko. Na tikina oqo e tukuna na lokuyara. Lokuyara na turaga oqo. Na lokuyara e dua na ka e dau botokocaka, rerevaki na noda bula se na noda gauna. Vuqa vakavuqa na gauna e kacivi keda na Turaga o Jisu meda muri koya. Vuqa na gauna eda vakasavuliga. Vuqa na gauna eda vakanadakuya na domo e kacivi keda tiko. Baleta ga ni da vakadidivarataka tu na daligada. Vuqa na gauna eda vakamatabokotaka na noda raici koya vakayalo. Kakua ni vakaulubaletaka e levu na ka, de lakolako, o na calata na kalougata ni muria na we ni yava i Jisu. Sai koya na taukei ni bula oqo. E vica na ka e votu mai na tikina oqo. Matai, o koya e vakaulubale vei Jisu, e sega ni kilai koya vakataki koya. O Jisu e lewa na bula. O Jisu e lewa na mate. Oya na ka e sega ni kila rawa o koya e sureti tiko. Na kena ikarua, na domo i cei o rogoca, na loma i cei ko sa muria. Vei keda na tamata lotu edaidai, e rawa ni da leqa tiko, ni da vakarorogo tiko. Na so tale na ka mai tuba. Kemuni na veiwekani lomani, eda dabe ena siga levu edaidai, meda kakua ni ulubale ni kacivi keda tiko o Jisu meda muri koya. De lakolako na calata na talei na kalougata ni muri Jisu. O koya e veikacivi tiko e tu vua na bula, e tu vua na vakacegu, e tu vua na ka kece ga. Tukuna na turaga oqo me laki buluti tamana. Ni da raica na qaravi ni somate, e tiko na gauna e tekivu kina na somate. Tiko na gauna e bulu kina. E tiko tale ga na veibogi me dau qaravi kina. Keda na veiwekani, dua na ka eda rawa ni vulica eke, sai koya na vakaoti gauna. Vuqa na gauna eda sa mai vakaoti gauna ena veika tale eso e sega na betena ki na noda bula. Oqo e so na malumalumu meda vakayacora tiko na tamata vakabauta ena gauna edaidai. Na noda vakaoti gauna ena veika cakacaka wale kei na veika e sega ni laurai kina na tubu vakayalo. Na itavi levu ni tamata e vakadeitaka na nona vakabauta ni muri Jisu, sai koya na nona lako yani me tukuna yani ka vakatetea yani na matanitu ni Kalou ena veivanua e kacivi koya kina na Kalou, e vakadewataki kina na lomana. Cava na matanitu ni Kalou? Matanitu ni Kalou, veiliutaki ni Kalou ena noda bula. Ena Maciu na kena wase 6, tikina e 33: Ia dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ia ena soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga. Kena ibalebale, me liu taumada na nomu vakasaqara, na nona veiliutaki na Kalou ki na nomu, na noda ibula. Me liutaki e lomada na Kalou me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Ena Luke na kena wase 17, tikina e 20, 21: Ena sega tale ga ni kainaki, raica eke se raica ekea, ni sa tu ga e lomamudou na matanitu ni Kalou. Me caka e lomada me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Loma i cei e caka tiko e lomada edaidai? Kei na domo i cei o muria tiko ena gauna vinaka nikua? Au sa vakanuinui ni da na muria na loma ni Turaga ka rogoca na domo i Jisu, ka me kune kina na kalougata ni noda ilakolako ena vuku ni veisiga ni mataka. Sa veisureti o Luke me da muria na Kalou ena nona solia na nona bula me voli kina na noda bula na tamata. Sa talai ira na nona tisaipeli me ra laki vakarautaka na matanitu ni Kalou. Na matanitu ni Kalou e nodra wale ga ko ira era sa savai ena dra i Jisu. Cakacakataka na nodra vakabauta. Au sa vakanuinui ena siga levu nikua ni na vakaliuci, ni na qaravi vakavinaka na Kalou oqo. Ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga oqo. Kakua ni vakasabusabutaka na nomu bula ni veiwekani kei koya, ni maroroya na nomudrau veiwekani me qai tinia ga ko mate. Na itinitini ni vakasama, me da kakua ni vakayagataka na noda veikilai kei Jisu. Me da kakua ni vakatawayagataka na noda veikilai kei Jisu. E vesuki keda na veika makawa. E dua na ivesu ni noda toso ki liu ena vakabauta na noda dau vakananuma, vakananumi ena veika ca eda biuta oti. E dau dredre me da ciqoma ni sa vosoti keda oti na Kalou. Sa na yaga me da qarauna na ka e rawa ni vakatawayagataka na noda lotu se da muri Jisu ena itekitekivu ni yabaki oqo. Ke dua ga, ke dua, tavaya waiwai, vakaisulaki vinaka, boi vinaka, ni mate kina e dua na lago, kina tavaya waiwai e boi ca. Tukuna na iVolatabu ni tamata oqo sa bole me muri Jisu. Kaya o koya vei Jisu, viti au mada, me laki veitatau mada mai vale. Vosa o Jisu vua, sega ni dua na tamata e taura na isiviyara me qai rai ki muri. Me yaga ena matanitu ni Kalou. Na ka e via tukuna eke o Jisu vua na tamata oqo, sega ni dua na tamata e taura na isiviyara, cakacaka tiko na loma ni lotu, qai rai tiko i muri. Ia me yaga ena noqu matanitu, sega vei au. Oya na ka e vakatawayagataka na noda lotu ena nidai. Ni ko sa via lotu, kua tale ni rai tiko i muri. Raici Jisu sara vakamatau i liu. Oya na ka e vakatawayagataka na noda lotu. Ni da via lotu, qai levu na noda veitabaki suka. Au sa vakamasu ena siga levu edaidai me da qarauna na ka e rawa ni vakatawayagataka na noda lotu kei na noda vakabauta. Na noda vakanananu lesu ki na ivalavala ca. So na gauna eda vakatara tale kina na ivalavala ca. Oqo na noda rai ki muri. Sotoma kei Komora. Wati Loti, tukuna vei iratou vavale, dou cici, dou bula. Dou kakua ni rai ki muri. Cava e yacovi wati Loti, tu na nona rai kina ki muri, duru masima. Au vakabauta ke dua na ka me da qarauna ena lotu na gauna dredre oqo, qarauna na ivalavala ca. Na ka e rawa ni vakataotaka na noda toso ki liu. Ena Aisea wase 59, tikina e 2: Ia na nomudou cakacaka ca sa tawasei kemudou tani mai vua na nomudou Kalou, ka sa nomudou ivalavala ca ga sa tabonaki kina na matana mai vei kemudou, me sega ni rogoca. Na ivalavala ca duadua ga e tawasea na tamata mai vua na Kalou. Me da qaqarauni sara vakavinaka na tamata vakabauta se na tamata lotu edaidai. Ena Maciu na kena wase e 7, tikina e 21 ina 23, ena sega ni curu ina matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya, Turaga, Turaga. Ko koya ga sa cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Era na lewe vuqa era na kaya vei au ena siga koya, kemuni na Turaga, na Turaga, keimami a sega li ni vakavuvuli ena yacamuni, ka vakasavi ira na tevoro ena yacamuni, ka kitaka na cakacaka mana e vuqa ena yacamuni? Ia kau na qai tukuna vei ira, au sa sega sara ni kilai kemudou, dou lako tani vei au, ko i kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. Me da kakua sara ni vakatara na ivalavala ca. Na ka e vakavuna na noda tawase tani mai vua na Kalou. Ke dua na ka mo maroroya, maroroya na nomu vakabauti koya, maroroya na nomu muri koya, maroroya na nomudrau veikilai. Vakarorogo ki na domona ena veigauna. Ni cau na bula, na bula e vuravura oqo, o na kunea na veivakalougatataki mai vua na Tamada sa cecere sara. Meu tinia vei kedatou na siga levu edaidai, se vei keda na siga levu edaidai. O koya e bole me muri Jisu ena veiyasana kece ga, tukuna o Jisu, sa vaqara na fokisi, sa vairoro na manumanu vuka, ia na Luve ni tamata sa sega na tikina me davo kina na uluna. Rua na manumanu oqo e tiko na nodrau ivakavakacegu. O iko kei au, nodaru ivakavakacegu e tiko na ivakavakacegu. Sa kena gauna edaidai me daru biuta kina na vakatulewa. Mo vakatulewataka na dolava na katuba ni lomamu, na nona vale na lomamu, na Luve ni Kalou ka sa mai sucu. Tiko kina na nona vosa, nomu vale na lomana na tamata. Ya na vanua me vakaturi kina o Jisu ena nodaru bula, me rawa ni daru rawata kina. Sa i koya na nona matanitu, matanitu ni Kalou se matanitu vakalomalagi. Kakua sara ni soli ulubale. Ia, na lesu mada. Lesu mada ni gauna tou na laki muri Tamana, ka vaka Jisu. Sa sega ni yaga na matanitu ni Kalou, vei koya sa lomalomarua. Lala ni muri Jisu, sa tevu mada na yabaki. Kakua mada ni lomalomarua na muri Jisu. Vei Jisu vakamatani lalawa vinaka. Tolu, kaya o Jisu, muri au. E levu na ivakamacala ni veisureti oqo. E rawa ni veivakabulai. Eso era kaya, taura na siviyara ka rai tu na ki liu. Tarogi keda o Jisu, o sa lako li tu i vei? Sa levu na iyaya vou kei na iwalewale vou ni siviyara ena gauna edaidai. Ia sa kauta mai e levu na leqa kei na mate. Sa levu na ivakavuvuli vou e veivakacalai. Me dei na ligada ena noda taura na siviyara ka muri Jisu. Me dei tiko na matada vei Jisu. Me vaka e kaya na Iperiu na kena wase e 12, tikina e 2. Ka me da vakaraici Jisu matua, koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda. Sa vakanuinui ena siga levu edaidai na veicegu, veivakalougatataki na Kalou. Kacivi keda oti tiko na tekivu ni yabaki oqo, me daru muri koya. Tukituki tiko na nodaru bula. Vakatakila na kena wase e 3, tikina e 20. Na Kalou sa tu ena mata ni katuba. Sa rogoca na domoqu dua na tamata, dolava na katuba, au na curu vua. Na vakayagataka, na vakayagataka. Na dabe ena veisiga, na vatu na liga, na veirorogo, na vosa ni Jisu. Na salu na noda veivakalougatataki, veivakayaloqaqataki ena ivalavala. Veika daru malumalumu kina na yabaki sa oti. Sa na yaga na noda vakadidike kina na vosa ni Kalou daru rogoca nikua. Ni kea na noda veilakolako, na vosa ni mataka. Na raici ira na wekada. Na tu vakavoliti keda. Na rawa lako yani, na daru tukuna tale ga na vosa. Na daru sa vakararamataki na nona vosa nikua. Na daru qai lako yani. Na veivakararamataki. Ena veivanua eso, daru veiqaravi kina. Na noda caka, na noda vuvale, na noda bula cava vei kani, na veiyasa ni bula cava, na bula voli kina. Qori na nodaru itavi, kacivi kedaru kina na Kalou, ena vanua vou daru sa mai tiko kina. Sega ni ka wale na nodaru mai tiko ena siga ni vanua vou. Koto kei na nona inaki, kei na nona veitiki. Kei na nona veicegu, veivakalougatataki na Kalou na Yalo Tabu. Na vakadeitaki kei na nodatou bula, sa na noda bula, na siga levu na nikua kei na veisiga mataka, sa na kua. Ira na qarava na Kalou ena masu. Keimami yalo vakacegu na Kalou ni vakavoqataki tale vei keimami na nomuni vosa. Sa vosa vakamatata vei keimami, vei so keimami tao kina na yabaki sa oti, malumalumu kina. Ni sa vukei keimami na rarama ni vosa, ni sa mai yavutaki keimami kina na yabaki. Ni vakadeitaka na neimami bula vei kemuni. Ni rauta ga na nomuni rarama, ni vakavuti na neimami bula, rarama malumalumu tale na butobuto. Ni vakavuti ga na Kalou. Masu na Kalou ni tusimu sa. Na ka vei siri tu kena dua tale sere.